Wel, dynnargh dhe'n Mis an mis ma. Ha'n prys ma, yth eson ni dhe Lys Kernow rag Pennseythen Gernewek, ytho pandr'a hwer y'n dowlen ma? Nowodhow truan, Ann Trevenen Jenkin re verwis. Synsys yw Pennseythen Gernewek yn Lys Kernow, ha ni a wra daswel war Wool Peran. Ytho nowodhow truan, Ann Trevenen Jenkin po Briallen re verwis. Ytho lemmyn ni a vir war-lergh orth hy bewnans. My a gar redya lyvrow yn Kernewek. Ann a veu genys 14ves mis Ebrel 1930 yn Barnet, mes hy thas o Kernow. Hi a wrug demedhi dhe Richard Jenkin, neb a selyas Mebyon Kernow, 1954. Hi a wre dyski Kernewek orth nivel CSE ha ri gweres selya studhyansow Kernow rag skolyow. Bardh an yeth o hi, ha'n kynsa benyn dhe vos Bardh Meur ynter 1997 ha 2000. Yth esa hi yn mysk an bobel neb a geskerdhas dhe Loundres yn 1997 yn Keskerdh Kernow. Ann a verwis 6ves mis Ebrel an vledhen ma, nebes kyns hy 94ves penn-bloodh. Briallen o Bardh Meur Gorsedh Kernow, kepar ha my y'n eur ma, hag hi o an kynsa benyn bos Bardh Meur, hag ynwedh an kynsa ledyer benyn rag an teyr Gorsedh. Ow hovyow vy yw oll a-dro an keskerdh, hemm yw an termyn pan wrussyn ni kerdhes diworth Lannaghevran yn konteth Keryer, oll an fordh bys dhe Loundres. Hag yth esa Howard Curnow hag Ann, Briallen, ow restra oll an rout na. Hag ynwedh Ann a wrug kerdhes oll an fordh hy honan ynwedh. Ytho yth esa, wel, termyn hir ha ni oll warbarth. Tamm wosa henna, my a wrug mos ha bos kledhor rag an Orsedh pan o Briallen Bardh Meur. Ytho yma lies kov pur dha. Hi o ledyer da ha ragreser ynwedh, ow kul lies tra rag an kynsa prys. Gesys war hy lergh yw peswar flogh, Morwenna, Loveday, Gawen ha Conan, ha seyth flogh wynn. Keskalarow dhedha i oll. Ytho otta vy a-dherag Lys Kernow. Hwi a wel bos arwodh ena ow leverel degemerva, ha degemerys veu meur a Gernewegoryon an mis ma, awos bos synsys omma Pennseythen Gernewek. Ottomma Trevenen Harry. Otta vy dhe Lys Kernow, le mayth eus meur a Gernewegoryon. Herwydh usadow, tyller rag ervira pandr'a hwer yn Kernow yw. Byttegyns, an bennseythen ma, yma pubonan ow tyski Kernewek ha gwellhe aga Hernewek. It's been mar, mar, mar lowen, you know, bos galladow, bos possybyl y'n Konsel, kavos an hwarvos na, synji an hwarvos na hwath, woja bos dileys agan hwarvos kyns yn Krestir. So, yeah, just marthys da bos obma, gans pubonan, kemeneth, just, yeah, kewsel Kernewek, gul agan activities, just omjersya, pur dha. Yth eses ow kemeres klass? Esen, yeah, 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 heb mar. Yth esen ow kul klass yn Loundres kyns. Ha, yeah, dos ha bos, you know, nebes freth, freth lowr heb mar dhe allos restra hwarvosow, you know, y'n bennseythen ma, ha just kewsel yn attes, dell dybav. Yeah, gans tus aral. Pyth yw da genes an bennseythen ma? Wel, an brassa radn yth yw kuntelles an gemeneth. Just yth yw gweles pubonan yn kig ha kneus, fas orth fas, ha, yeah, just gallos omlowenhe oll warbarth yn kig ha kneus war an diwedh. Ow kwaya war eni, an aswalghas drehedh dhe'n mor an konter. Towlys veu y synsi yn Krestir, mes nebes kudennek o an towl na. Krestir a veu deges awos difyk arghasans, hag ena Konsel Kernow a brofyas Lys Kernow rag an hwarvos. An hwedhel Pennseythen Kernewek o nebes diantel an vledhen ma. Yn terowel, ni re erviras y synsi dhe Grestir. Ytho, dres kynnyav, ni re ordenas an esedhogow, aktivitys, ilow, boos, hag erel, hag erel dhe vos ena. Mes mis Genver y teuth heb gwarnyans an nowodhow yeyn dhe dhegea Krestir a-dhesempis. Ytho, res o dhymm dasordena an Pennseythen yn tien, mes py tyller? Wosa nebes seythennyow apert o nag esa meur a dylleryow kavadow mar skon. Y'n gwella prys, Konsel Kernow a brofyas dhyn chons dhe synsi an Pennseythen dhe Lys Kernow, ha ni re geworras nebes hwarvosow sosyal dhe'n diwotti yn ogas, Arwodhyow an Konteth. Synsys on dhe'n Konsel, hag ottomma an Pennseythen y honan ow mos yn-rag yn Lys Kernow hedhyw. Fatel yw an Bennseythen Gernewek omma? Splann yw, yeah. An hwarvos pur dha yw pub bledhen. Prag yth esos omma? Drefen bos an unn hwarvos y'n vledhen rag tus, rag oll an bys dhe dhos war-barth ha kavos spas dhe kewsel Kernewek. Pyth yw dyffrans an prys ma? An kynsa tro my dhe dhos dhe'n Bennseythen o yn 1996, hag y'n dedhyow na o yn kampva yn neb le, my re ankovas, mes lemmyn yn Lys Kernow. Dhe'm breus vy o gwell oll an tus triga war-barth, mes an stevellow omma yw gwell. Pyth a wrussys dyski y'n prys ma? Wel, y'n prys ma y'n klass yth esa Ken ow keskewsel yn kever Bretonek yn an Enys Eusa, hag an dyffrans yntra an rannyeth ena hag an rannyeth yn an le erel yn Breten Vyghan, hag ynwedh an taklow yw an keth hag yn, nyns yw Sowsnek, mes yn Kernewek. Ytho henn o meur dhe les yn gwiryonedh. Fatel yw Pennseythen Kernewek omma? Yn gwiryonedh, tamm dyffrans yw. And henn yw an kynsa termyn my a grug an Pennseythen a'n par na, yn le a'n par na yn gwiryonedh. Dre vras, ty a wor, yth esen ni yn neb le erel gans diwotti po hel bras. Ytho, yeah, ma meur a dyffrans an vledhen ma. Mes gwell yw ev dhe pesya gans an Pennseythen ages hedhi an Pennseythen. Ytho, da lowr yw. Yw an omglewans dyffrans? Yn hwir, dyffrans yw yn gwiryonedh. Wel, dell leveris kyns, henn yw an kynsa termyn my a wrug gul Pennseythen yn sodhva yn gwiryonedh, yn sodhva bras an Konsel. My a wrug oberi yn sodhva an Konsel kyns, mes henn yw an kynsa termyn my a wrug taklow a'n par na omma. So, yeah, pur dyffrans yw. Eus lies bejeth nowydh? Eus yn gwiryonedh, yn hwir. Yth esa marth bras dhymm dhe weles lies tus yowynk. Henn yw marthys da, drefen dre vras yma an keth tus ow tos pub bledhen. Ytho dhe weles lies tus dyffrans yw marthys da. Gwrys war trethow yw kuspow treth ha kernow treth. Yth yw an poynt ughella may hallo mor golghi growynnow. Prag y hwrussys dos omma a Nihon? Wel, yn kynsa le, yma ow mamm klav lemmyn, so yma ow hwor ow triga yn ogas dhedhi, mes kales yw rygdhi. Yth esov vy ow ri skoodhyans dhedhi. Yn nessa le, yma klass yn Nihon lemmyn, or klass Kernewek yn Nihon lemmyn. So my a vynnas mos dhe'n Pennseythen rag klappya Kernewek gans tus erel. Drog yw genev klewes yn kever dha vamm. Meur ras dhis. Pyth yw an gwella tra ha prag? Da yw genev metya gans tus erel ha klewes orth Kernewek kewsys. My a aswon meur a dus der Lyver Fas, mes ny wrug vy aga metya kyns. Pyth re wrug chanjya an vledhen ma? Yn termyn yw passys, yth esa an Pennseythen yn park caravan neb le, mes hevlena yth yw an Pennseythen yn Lys Kernow. My a drig yn Park Tilda an vledhen ma, ha tamm pell yw a-dhyworth Lys Kernow. Yma meur a dus freth lemmyn, dell grysav. Wel, nyns o kepar dell veu towlys, mes sewen hwath o, dell hevel. Trevenen Harry a-barth An Mis. A wodhowgh a ble teuth arvow Dugeth Kernow, hag a ble teuth agan lavar kerys da, Onan hag Oll? Wel, ottomma agas gorthebow, kevys vydhons yn gwari Besont. Gwari gans thema Kernow yw, neb a wra bri a bub tra a Gernow, kelmys dhe'n Grosverselyow, Crusades, gans Gwariow Marrik. An bord yw baner a Dugeth Kernow, an darnow yw 15 bath owr, rag tyli an daspren. Kavadow lemmyn yw dhyworth marrikgames.com, orth pris 10 peuns saw 5 diner. Es yw y wari, ro perfeyth yw rag pubonan a gar Kernow. An gwari yw haval orth kemmysk a Junya Peswar, Connect Peswar, ha Mannow ha Krowsow. Kernow bys vykken! Gwithyas sekurna dhyworth Aberfala gans delivrans gweres yn Gaza a veu ledhys. Yth esa James Henderson yn mysk seyth person gans konvoy sosten ha pythow erel. Dron Israeli a'n ladhas pan veu medrys orth y garr. Jynn hwym Crofty o parys rag gonis. Cornish Metals re worras ros, jynn ha kabel nowydh dhe'n penn-fram. Yma soodh visys lemmyn rag lewyoryon jynn hwym ha baloryon. Ha nyns eus gorsav radyo henwys Pirate FM na fella. Chanjya y hanow a wrug wosa moy es 30 bledhen. Holya a wra prenans gans Bauer Media. Martesen nowodhow pur goth yw lemmyn, yn mis Meurth, 5es mis Meurth, hag a-dro dhe'n termyn na y feu synsys Gool Peran. Wel, yth esen ni ena gans agan kamera. Pub bledhen, dell hevel, Gool Peran a dheu ha bos moy ha moy bysi. An keth a hwarva hevlena. Ni a dhalleth yn Resrudh, dy'Sadorn kyns an jydh y honan. Gool Peran lowen dhe hwi oll, oll an bys, a-dro dhe Gernow ha a-dro dhe'n bys. An lavar koth yw lavar gwir, bydh dorn re verr dhe'n tavas re hir, bes den heb tavas a gollas y dir. Wel, pub bledhen da yw genen mos dhe'n tewednow yn Porthperan, dhe wir, ha keskerdh ena ryb an treth. Mes an vledhen ma, y fydhav ow mos dhe skol veythrin ha dyski an fleghes Kernewek. Tylleryow a-hys Kernow a synsas keskerdhow: Sen Austel, Bosvenegh hag Aberfala. Byttegyns, yth eson ni ow talleth yn Pennsans, yn le mayth esa meur a skolyow gans fleghes ow tonsya a-hys an stret. March! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Oggy! Oi! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Kernow bys vykken! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Oggy! Oi! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Kernow bys vykken! Proper job! This way. Kernow bys vykken! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Oggy! Oggy! Oggy, oggy, oggy! Oi! Kernow bys vykken! Robert Job! Pur sewen yw Gool Peran hevlena, ha godhon ni gras a bubonan, neb eth a hwarvosow, neb a restras neppyth arbennik, ha neb a worras a-wartha baner Peran. James Hawken, ow terivas a-barth An Mis. Gonn meur ras, James Hawken. Ha lemmyn gwren ni mos dhe gegin Esther. Gwenton yw lemmyn, hag yma hav ow tos. Ytho, awos henna, my a wra gul neppyth rag kevewi yn-mes. Hedhyw, y hwrav vy gul stummow keus gans past tuna rag kevewiow yn-mes kepar ha dydh Furry yn Hellys. An devnydhyow, sempel lowr yw: bleus, keus, amanyn, melyn oy, neb blasow. Yn kynsa le, my a wra gorra an bleus yn bolla gans amanyn treghys fin. Hag ena, y rutya war-barth, wel, kepar ha past rag pasti po. Rutya war-barth gans ow besies. Ha prag an hanow stummow? Wel, hanow aral yw kalavennow, kalavennow keus. Mes stummow yw, gans yw stummys. Piw a vynn gul an stumm kepar ha henna? Ha my a yll mos war lemmyn, wosa ow klun yw gwell lemmyn. Dew groch towlys dhe-ves. An nessa tra dhe wul yw keworra neb blasow, holan ha puber. An devnydh kevrin yw hemma. Neb spis spaynek. Holan. Tamm. Puber. An spis spaynek. Wel, pubren kayen yw. Oop. Tamm kepar ha henna. O, hag ynwedh, mar mynnowgh, neb holan kegis hweg. Henn yw blas da ynwedh dhe geworra. O. Kemysk oll war-barth gans melyn oy. O. Hemm yw gadget da rag gorra dhe-ves an melyn dhyworth an gwynn. Ha mars yw res, neb dowr ynwedh. Kemysk war-barth gans banna dowr rag gul past, hag ena keworra an keus rathellys. Nyns yw keus da gans Jimmy vyth oll. Ha nyns yw da ganso tuna ynwedh. Ytho, yma ow theylu a wra y dhybri. A, henn yw da. Lemmyn my a wra keworra an keus. Pur gosek. Hag ena, rolya bys yn, wel, hanter meusva an tewder. Neppyth a'n par na, po. Wel, na, nyns yw hanter. Le ages henna yw. Treghi yn, wel, besies, martesen. Yeah. Ha aga stumma. Wel, stumma. Unweyth. Diwweyth. Teyrgweyth. Henn yw lowr. Par ha hemma. My a wra aga skuba gans banna leth. Hag ena y fydh parys rag forn. Hag ynwedh, mar mynnowgh gul neppyth moy posh, martesen, gwrewgh neb unn kylgh rag gorra an stummow erel ynno. Ytho, par ha hemma. Yn kylgh. gorra yn forn rag 10 po 15 mynysen. An tommder a-dro dhe 180 degre. Ytho, lemmyn rag an past tuna. Hemm yw an devnydhyow. Tuna, heb mar. Dhyworth kanna. Kanna, yeah. Hemm yw keus, wel, dehen keus. Dehen keusek, po keus dehenek. Neppyth a'n par na. Amanyn, arta, my a gar amanyn yn pub tra. So, oll war-barth. Wel, res yw bos an amanyn moy medhel, so my a wra gorra yn forn ping rag mynysen. Hanter lymaval. An sugen. Ooh, kemmer with a dhewlagas. Ha an rusken. Hanter lymaval. An onyon, onyon gwenton. Gwenton yw, onyon gwenton, dew anedha. Treghys fin. Crème fraîche, herwydh an Frynkyon. Y hyllir usya dehen tew, mes hemm yw moy yagh, dell dybav. Ha banna po dew, sows chili, gwrys ow honan. Ha henwys Kemmer With. Treghys pur fin. So oll an devnydhyow, kemyskys war-barth yn bolla. Sempel lowr yw. My a wrug ankevi medhelhe an amanyn, ytho my a wra y wul lemmyn yn forn ping. Ping! Martesen re vedhel yw lemmyn, mes ny vern. Ny vynnav vy kegina an amanyn, mes medhel lowr yw. Yeah. Ha meur a amanyn, mes an blas a vydh da gans amanyn. Ha ni rag hwarvosow arbennik. Nyns yw rag mires orth an poster. Onyon gwenton. Onyon a wenton. Ha kemysk puptra war-barth. An diwettha tra yw an crème fraîche. A-dro dhe dew po tri loas bras. Wel, henn yw lowr. Ynwedh. Mes kemmer with. A-dro dhe, oh, tri. Tri banna. Tri. Teyr banna. Teyr. Onan, dew, tri. So, oll yw kemyskys war-barth lemmyn. A wra y worra yn kist rag yeyna. Keth bos parys rag an kevewi. Oop. A-dro dhe 12 mynysen wosa yw lemmyn, ytho my a wra skwychya yn farow an forn. Ha! Otta! Wow! Splann yw. Ha hemm yw an kylgh rag gorra an erel ynno. Ytho, henna yw war baper pobas, so henn yw gwell. War rastel. Rag yeynhe. Ha an kylgh ynwedh. Wel, martesen re vyghan yw, mes ni a yll gorra onan po dew ynno. Wel, parys on ni lemmyn rag kevewi dydh veri. Ha nessa prys, my a wra assaya gul neppyth gans jynn fria ayr. Neppyth kernewek, martesen y fydh droglam, mes piw a wor. Ha henn yw oll an prys ma, a-dhyworth Pennseythen Gernewek yn Lys Kernow. Govenek a'm beus hwi dhe omlowenhe an bennseythen ha'n dowlen ma. Agas gweles nessa termyn.